Salmo 100 a. Salmo 100. Ga̱a̱ niha̱ꞌ rá soj cachra̱a̱ soj rihaan Síí ꞌNi̱j Raꞌa man níꞌ ta̱ranꞌ soj si̱j ma̱n nu̱ꞌ caxra̱ꞌ chumii̱ a. Ga̱a̱ niha̱ꞌ rá ta̱ranꞌ soj cara̱a̱ gue̱e̱ soj rihaan Síí ꞌNi̱j Raꞌa man níꞌ a. Cachra̱a̱ soj chraꞌ catu̱u̱ soj rihaan soꞌ a. Xca̱j soj cuentá se vaa maꞌa̱n Diose̱ me Síí ꞌNi̱j Raꞌa man níꞌ a. Soꞌ roꞌ, me síí quiꞌyaj man níꞌ, ne̱ síí nu̱u̱ rihaan soꞌ me níꞌ ado̱nj. Yuvii̱ noco̱ꞌ man soꞌ me níꞌ, ne̱ daán soꞌ matzinj chá coj rihaan toꞌóó soꞌ me níꞌ uún a. Guun niꞌya̱j níꞌ cata̱j níꞌ rihaan Diose̱, ne̱ sa̱ꞌ uxrá quiꞌyáá so̱ꞌ cata̱j níꞌ catu̱u̱ níꞌ tucuá soꞌ a. Da̱nj quiꞌya̱j níꞌ cheꞌé se sa̱ꞌ uxrá vaa Síí ꞌNi̱j Raꞌa man níꞌ a. Daj chiha̱a̱ míj se̱ caꞌneꞌ rá soꞌ ga̱ suun ꞌe̱e̱ rá niꞌya̱j man níꞌ maꞌ. Ne̱ ꞌo̱ ra̱cuíj soꞌ man níꞌ nu̱ꞌ cavii nu̱ꞌ caꞌanj ado̱nj.